Менам кыв, тэ кыдз кай, паськыт борда, локта дынат ме нисьӧй дзик кортӧн, тэ юктав визыв юись сӧдз ваӧн, тӧда, менӧ тэ шогсянь саялан. Менам кыв, тэ кыдз тӧв, перыт, вына, тэтӧг пасьтӧм дзик зэр увтын кынма, тэ шебрав менӧ шоныт шебрасӧн, гожся видзыт ась лоас ольпасьӧн. Ме понда коми-пермяцкӧй кыв — это менам горт. Это менам семья. Это менам ай-мам, менам деддэз, менам прадеддэз. Коми-пермяцкӧй кыв ме понда менам кагаэзӧ. Это менам Парма. Сія быдӧс йитӧ асьнас коми-пермяцкӧй кыв. Это менам чужан кыв, кӧдӧн ме чужи, кӧдӧ ме кылі зыбкасянь, бабӧсянь, кӧдӧн ме ола, кӧда вылын ме гижа кывбуррез, висьттэз, кӧда вылын ме сёрнита отиркӧт. Это менам меддона чужан кыв. Бур лун, челядь! Бур лун! Пуксям. И сідз, челядь, талуння урок миян лоас невна необычнӧй. Уджалам бытшӧма и, конечно жӧ, пондам баитны ведь талун ме тіянкӧт коми-пермяцкӧй кыв вылын, коми-пермяцкӧй кыв йылісь. И сідз, тӧд вылӧ уськӧта бы ӧддьӧн бытшӧм кыввез Степан Иванович Караваевлісь, а кыввез сэтшӧмӧсь: «Эм зэв ыджыт чувство — ас кыв любитӧм. А этія тожӧ эд счастье. Кин оз радейт кыв, сылӧн абу сьӧлӧм, да оз радейт сія и асьсӧ». Вот думайтыштӧ, челядь, и ӧні висьталӧ, мыйын шудыс Степан Иванович Караваев понда вӧлі. Мыйын шудыс? Шуд — это счастье, правильно. Счастьеыс мыйын Караваевлӧн? Люда. Караваевлӧн счастье вӧлі, сія ӧддьӧн любитіс ассис кывсӧ, ассис родинасӧ, ассис дона пельӧсоксӧ. Сідз, пуксямӧ. И вот ӧні, челядь, висьталӧ, кутшӧм жӧ оланын тіян роль орсӧ коми-пермяцкӧй кыв. Настя, кыдз тэ думайтан? Коми-пермяцкӧй кыв менам оланын орсӧ ӧддьӧн ыджыт роль. Кӧть и ме сійӧ эг тӧд, а велӧті роч, ме сійӧ ӧддьӧн радейта, ог сійӧ стесняйтчы, любита сійӧ и некӧр ог вунӧт. Слушай, Дарья, тэнат кутшӧм оланын роль коми-пермяцкӧй кывлӧн? Менам коми-пермяцкӧй кылыс оланын орсӧ ӧддьӧн ыджыт роль. Сы вылын баитӧ мама, папа, баба баитӧ, деда баитісӧ. И ме сійӧ тожӧ ӧддьӧн радейта. И ми тіянкӧт, челядь, участвуйтім конкурс вылын, «Ловья гов» вылӧ иньдімӧ ассиным уджжез. И видзӧтыштам, кутшӧм жӧ бытшӧма, сӧстӧма висьтасис Настя. Пожалуйста, Настя. Василий Васильевич Климов, «Пармакӧт сёрни». Шар синӧн ме вылӧ видзӧтӧ быгалӧм небосянь би дзуль. А бокам Пармасӧ дюттьӧтӧ дзоридза ӧлӧдзас июль. Радейта тэнӧ, мича Парма, Россиялӧн счастливӧй ныв. И берегита, кыдзи мамӧс, кыдз сьӧлӧм бур, кыдз сьӧлӧм кыв. Горӧн, бытшӧма. Вот. Война. Кутшӧм лёк да сьӧлӧм бердӧ лякасян кыв. Ме одзжык эг вежӧрт, мыля пӧрись баббезлӧн да деддэзлӧн рудзӧны синваэз, кӧр видзӧтӧны киноэз телевизорӧт война йылісь. Александр Сергеевич Пушкин. «Лӧз море дорын дуб зелёнӧй». Вуджӧтіс Михаил Павлович Лихачёв. Лӧз море дорын дуб зелёнӧй, цепь золотӧй эм сы гӧгӧр. И ой, и лун кыдз кань учёнӧй цепь кузя ветлӧ одз да бӧр. Веськытлань мунӧ — песня сьылӧ, шульгалань — сказка шогмӧ бур. Тыр чудесаыс вӧрлісь кылӧ. Русалка мыччӧм ассис юр. Василий Васильевич Климов аслас бытшӧм кывбуррезӧн Родина йылісь, Парма йылісь, кыв йылісь кольччас миян сьӧлӧммезын. Ме, Егоровскӧй школаись велӧтчись, быдӧннытӧ кӧсъя, чтоб велӧтітӧ коми-пермяцкӧй кывсӧ, любитітӧ и дорожитітӧ. Школаын миян челядьыс абу уна, 39 человек. 39 человек. Велӧтчӧны Захарова, Девина, Киршина, Баранова, Егорова. Коми-пермяцкӧй кылыс мунӧ только 0,5 часов, а коми литература 1 час. И бур, что миян администрация школаись сетісӧ эшӧ 1 час внеурочка вылӧ. И тасянь внеурочка занятиеэз вылын ми челядькӧт тӧдсасям асланым культура, историяӧн, специальнӧй программаэз сьӧрті, баитам быдӧс сійӧ, мый нылӧ интереснӧ, мый нія абу тӧдӧны пыдынжыка. И эг кыл эшӧ, мед ай-мам шуис: «Оз ков велӧтны коми-пермяцкӧй кывсӧ». И вот сія ӧддьӧн миянӧс радуйтӧ. Коми-пермяцкӧй кыв быдлаын ась горалӧ, и школаын, и гортын, и школа бӧрсянь мунат велӧтчыны, мед эд стесняйтчӧ коми-пермяцкӧй кылісь, это миян асланым роднӧй. Кылыс йылісь ӧддьӧн бур кыввез висьталіс миян поэт Леонид Никитин, кӧда шуис: «Абу ыджыт наследство и не сьӧм, зарни тор, кыв оліссезлӧ сетӧ чужанін да айгорт». Вот ме думайта, вот этӧн быдӧс висьталӧм эта кыввезын. Коми кыв лун кежӧ декада миян таво пондӧтчис ни культурнӧй центрын, сія мунӧ и пондас мунны эшӧ месяц помӧдз. 8 год сьӧрна ми чулӧтім и таво чулӧтім «Ловья гов» нима конкурс, это челядь понда конкурс, кывбуррез нето проза лыддьӧтӧм сьӧрті. Надежда Федосеева. Ксюша Кута-Вия. Кин нӧ быдса важ горӧтлӧ, кин нӧ отирсӧ повзьӧтлӧ? Нятьӧсь, пашкыр, гӧрд юрсиа, эта Ксюша Кута-Вия. Кань сылӧн вот висьӧ, Ксюша, ох, бура катрасьны кужӧ. Тэ мыля менӧ гыжьялін? Кута-Вия сэк казялан. Воштіс тіянын видзӧ. Кытчӧ мӧдӧтчис парась, йӧркӧн курӧ позӧ. Кольччис, вайӧс папш, праздник пӧ и чожа. Дыр гажӧ сета и быд етшӧс, да сета медбур нянь да сов, а кыдзи эта лоас етша, сьӧлӧмӧс осьта, пыр да ов. Таво миян чулӧтчӧ коми-пермяцкӧй кыв вылын сценарий сьӧрті конкурс. Сценарийез лоасӧ гижӧмӧсь челядь понда, и ны сьӧрті позяс сувтӧтны мультфильммез. Ме думайта, эта тожӧ ӧддьӧн бур и колана, сідз кыдз желание эм керны, шуам, мультфильммез, да, а кӧр материалыс абу, тожӧ нем он кер, а эта лоас ӧддьӧн бур отсӧтӧн, ме думайта, и режиссёррез понда, и ны понда, кин уджалӧ анимация сьӧрті, сідз шуам. Интереснӧй форма, ме бы шуи, и тожӧ первуись мийӧ керимӧ сэтшӧм, думайтім аудиомарафон, книжнӧй аудиомарафон сія шусьӧ, коми-пермяцкӧй гижиссезлӧн творчество сьӧрті. То есть быд лун интернетӧ пондас петны аудиофайл коми-пермяцкӧй кыв вылын, кытӧн пондам лыддьӧтны, кывзіссез кывзыны вермасӧ кытшӧм-либо произведение. Бура тіянлӧ гижны диктант. Большое спасибо. Мийӧ витӧтісь ни гижам диктант коми-пермяцкӧй кыв вылын. Эта традицияыс чужис 2017 годын. Эта диктантыс ӧтлаӧтӧ коми-пермяккесӧ, кытӧн бы нія эзӧ олӧ. Таво пондасӧ гижны диктантсӧ 56 площадка вылын. Эта примерно сымда жӧ, кыдз вӧлі мӧйму. В городе Кудымкаре уже четыре площадки в этом году. Традиционно, конечно, это Коми-Пермяцкая центральная национальная библиотека, Коми-Пермяцкий этнокультурный центр. С прошлого года к нам присоединился Институт повышения квалификации работников образования, и в этом году площадка добавилась в Кудымкарском медицинском училище. Ну, конечно, очень активные площадки во всём Коми-Пермяцком округе, во всех районах. Но мы очень рады, что к нам присоединяется всегда Москва и город Сыктывкар. В городе Перми пишут на площадках библиотеки Горького и педагогического университета. Тшакьявны ме любита сідз жӧ. Тшакьявны ме любита сідз жӧ, кыдз и вӧравны. Тшакьявны ме любита сідз жӧ, кыдз и вӧравны. Гижны ештат быдӧнныт? Или жагӧнжык диктуйтны? Босьта. Думайта. Ме и сійӧ. Ме и сійӧ. Тожӧ тшак абу умӧль. Тожӧ тшак абу умӧль. Тожӧ, да? Тожӧ тшак абу умӧль. 3 года подряд участвуйтам нылӧкӧт, сылӧ 13 лет, велӧтчӧ первӧй школаын. Вот, и ме старайтча сылӧ передать ассим знаннёэз, мымда тӧда, медбы радейтіс ассиным кывнымӧс. Сьӧкытыс вроде и, ну, конечно, пантасьліс сьӧкытыс, но вспоминается и правила, и правописание. Ме уже привыкли баитны рочӧн. Комиӧн вообще-то етша баита. Но ме старайтча кыдзкӧ вот больше коми языксӧ использовать. Ме это, ну, уважаю, наверное, ачымӧс. И раз ме коми, значит, должен баитны коми язык вылын чисто, а не соравны и роч кыввесӧ, и коми кыввесӧ. Вот, потому ме татӧн сейчас пукала и ачымӧс проверяйта. Текстыс знакомӧй, сійӧ произведениесӧ мийӧ велӧтімӧ школаын, коми литература вылын. Ме бы эг шу, что ме гижи умӧля, но эмӧсь натьтӧ всё равно ошибкаэс. Ме понда текстыс абу сьӧкыт. Ме кӧркӧ велӧтчи коми-русскӧй отделение вылын. Но сія сьӧкыт нылӧ, кӧдна литературнӧй кывсӧ озӧ тӧдӧ. Ме бы висьталі родителлеслӧ, медбы нія баитісӧ челядьныскӧт эта кыв вылын, роднӧй кыв вылын. Потому что ась кӧть кытчӧ нія мунасӧ, но сія нылӧн лоас роднӧй, ӧддьӧн, самӧй матын. Ӧні проверяйтӧ ассиныт диктант внимательно. И ежели эмӧсь кытшӧмкӧ вопроссэз, то юасьӧ. Может, кинлӧкӧ мыйкӧ вӧлі невежӧртана. Тематическую программу об истории и культуре коми-пермяков «Доброе утро, Пермский край» также можно посмотреть и на сайте ГТРК «Пермь».